Como que estão? Bem-vindo ao canal Família do Seu Rebocho. E neste vídeo também vou falar língua Tetun. Belun sira, di'ak hotu ka lae? Bem-vindo mai ami-nia kanál Família do Seu Rebocho. Hamutuk ho ha'u, mana Ina, ohin loron ne'e ha'u mesak de'it, i ha'u iha ami-nia dapur. Iha dapur ida-ne'e maka ha'u uza ha'u-nia majia hodi transforma hahán sira ne'ebé simples sai saborozu no mós furak. Hanesan imi haree iha títulu ne'ebé maka ha'u tau iha vídeo ida-ne'e, ohin loron ha'u hanoin atu hanorin belun sira hahán foun ou pratu foun ne'ebé mak imi bele adisiona ba imi-nia uma laran, hodi nune'e imi-nia família sira hotu bele saborear, bele koko, bele tenta aprende hahán foun ida-ne'e. Bem, hahán foun ida-ne'e ne'e koñesidu iha Portugál laran tomak, mas nia orijen ne'e mai husi fatin ida ne'ebé mak ha'u hela. Quer dizer, husi Alentejo. Alentejo ne'e husi súl Portugál nian. Bainhira imi bá iha restaurante seluk-seluk ne'ebé mak iha Portugál laran, pasti iha menu ida-ne'e mak naran carne porco alentejana. Alentejana tanba nia mai husi Alentejo. Bem, hahán ida-ne'e ne'e simples, nia ingredientes mós ladún karun, ita bele asesu iha ne'ebé de'it, maibé nia ingrediente prinsipál ne'e maka masa pimentaun. Se la iha masa pimentaun, hanesan imi haree iha foto ida-ne'e ne'e. Se la iha masa pimentaun ne'e, ha'u sente nia naran labele tau carne porco alentejana. Tanba masa pimentaun ida-ne'e maka halo nia sabór ne'e diferente husi seluk-seluk. Pois é, masa pimentaun ne'e ha'u sente belun sira tenke haree iha loja portugés. Tanba ha'u pernah te'in ona carne porco alentejana ne'e iha Timor, bainhira ha'u pasa férias, i ha'u sosa masa pimentaun ne'e iha Lidl. Se belun sira hakarak hola, bele bá iha Lidl. Ha'u la hatene ho inglés hanu'usá. I depois, ida tan ha'u hakarak dehan katak, além de ingredientes principal ne'ebé ohin ha'u dehan ne'e, ita presiza mós amêijoa. Amêijoa ne'e maka siput, siput husi tasi nian ne'e. Se belun sira la konsege arranja siput, laiha buat ida. Bele halo de'it ho ingrediente rua ne'ebé maka orsida ha'u hatudu ne'e. Maibé ida-ne'e nia naran la'ós ona carne porco alentejana, maibé carne porco à portuguesa. Hanesan de'it, cuma siput ne'e maka ita hasai. Se karik ita hasai, nia naran carne porco à portuguesa. Se karik siput ne'e ita kahur hotu, nia naran carne porco alentejana. Ba sira ne'ebé maka hanesan te'in hahán ba festa, bele aprende ida-ne'e, hodi nune'e bele adisiona ba imi-nia hahán, bainhira ema husu te'in ba festa ruma, ou imi bele halo rasik ba imi-nia família, ba imi-nia oan sira, ou bele halo iha festa imi-nia uma nian. Sira ne'ebé mak hatene tiha ona, parabéns ba imi. Maibé ba sira ne'ebé seidauk hatene, bele mai aprende hamutuk ho ha'u, hodi nune'e imi bele aumenta tan hahán foun iha imi-nia uma laran. Tanba ha'u hatene ita Timor gosta tenta ou prova hahán seluk-seluk husi rai seluk-seluk. Tanba ida-ne'e maka ha'u hanoin hakarak hanorin ba belun sira hahán husi Portugál nian, hahán ne'ebé mak ha'u aprende, i ha'u hakarak fahe hahán sira-ne'e ba belun sira hotu, hodi nune'e imi mós bele aprende, i la presiza mai to'o iha Portugál hodi tenta ou hodi prova hahán sira-ne'e. Ok, agora mai ita bá haree hamutuk saida de'it maka ita presiza hodi halo carne porco alentejana. Mas antes de mais, ha'u hakarak dehan ba imi katak temperus ne'ebé mak ha'u uza ne'e, nia prinsipál ne'e ne'e, ha'u uza masa pimentaun ne'ebé maka ha'u-nia banin halo. Portantu, nia la hanesan ho masa pimentaun ne'ebé mak ohin ha'u hatudu ne'e ne'e. Tanba ida ha'u hatudu ne'e ne'e kan nia husi pabrik, jadi ema halo nia maneira seluk i nia sai hanesan ne'e, maibé ida agora ha'u hatudu ba belun sira ne'e ne'e, ne'e ha'u-nia banin mak halo, ne'e kazeiru, jadi nia tekstura ne'e mós diferente. Maibé imi bele uza ida hanesan ha'u dehan ne'e, foto ida-ne'e ne'e, ne'e kompletamente hanesan de'it. Ok? Mai ita bá haree hamutuk saida sira mak ita presiza hodi halo carne porco alentejana. Bem, iha ne'e ha'u iha na'an fahi ne'ebé mak ha'u ko'a kubu, hanesan kubus, ki'ikoan-ki'ikoan hanesan ne'e. I agora ne'e ha'u, imi haree ne'e, ha'u tempera tiha ona ho masa pimentaun ne'ebé maka ha'u-nia banin halo. Ha'u-nia banin halo nia sai hanesan ne'e, ne'e pimenta ou pepper ne'ebé maka ha'u-nia banin hoban i depois blend i nia sai hanesan ne'e. Nia mak hanesan ne'e, ne'e, imi sei belun sira haree kór hanesan ne'e. I além de ne'e ita presiza masin, ita presiza louro tahan, ita presiza liis-mutin ne'e ha'u uza tolu, ita presiza pimenta, no mós ita presiza viñu branku. Bem, agora mai ita bá haree saida maka ita halo. Primeiru ita tau masa pimentaun, belun, hanesan foto imi hatudu ne'e, imi haree ne'e. Tau uluk masa pimentaun ne'e bá, i depois tau liis, ita tempera hanesan baibain ne'e. Tau butter ne'e. I depois masin, pimenta, depois ho viñu branku. I depois ita kahur hamutuk. Oras, bem, ida-ne'e ita bele tempera antes, bele tempera oras 2 antes, hodi nune'e para ita-nia na'an ne'e bele saborozu, bele meresap bumbu-bumbu ne'ebé maka ita tau. Ha'u-nia masa pimentaun ne'e ohin ha'u tau tiha ona iha oras ida liubá, agora hanesan ne'e ha'u bá rai hela iha jeleira laran selama 2 jam. Bem, além de ingrediente sira ohin ne'ebé mak ita tempera ba na'an, ita presiza mós siput, hanesan ne'e. Siput ne'e ha'u uza 500 gram, ha'u tempera tiha ona ho masin, i depois ha'u kahur mós ho bee uitoan, i ha'u tenke rai nia selama 2 jam, ne'e para rai-henek ne'ebé mak iha siput nia laran ne'e bele sai fasil. I depois ida-ne'e, ita tenke uza mós fehuk. Fehuk ne'e ha'u ko'a hanesan ne'e, halo segi empat. I depois fehuk ne'e orsida ita sona. I depois ida-ne'e ha'u iha mós salsa ou coentros ne'ebé mak orsida ha'u sei tau ba iha nia leten, bainhira nia prontu. 2 hours later. Bem, belun sira, mai ita komesa halo ita-nia karne porku alentejana. Primeiru ha'u sei sona fehuk. Enkuantu ha'u sona hela fehuk, agora ha'u tuur hela sanan ne'e hodi ha'u bele sona na'an. Tau uluk azeite. Sambil hein na'an ne'e manas, ita tenke hasai na'an isin husi na'an nia been. Hodi nune'e ita sona uluk na'an nia isin. I depois na'an nia isin ne'e kuandu komesa mean, ita foin bele fakar na'an nia been. Sé mak iha pasadór, bele uza pasadór, hodi nune'e fasil liu. Komu ha'u la iha pasadór, entaun ha'u uza liman de'it, hanesan belun sira haree. Na'an nia been. I agora ne'e na'an nia isin ne'ebé mak ha'u sei tau ba iha sanan laran, tanba ha'u sente tasu manas ona. Ita kere uitoan. To'o na'an ne'e ita haree ba hanesan nia tasak. Bem, belun sira, bainhira ita haree ba na'an ne'e komesa, nia kór ne'e komesa sudah berubah ona, ne'e, hanesan ne'e, ita bele fakar daudauk ita-nia bumbu, oh, ida-ne'e. Depois husik hela nia marinadu hela. To'o nia tasak. To'o bainhira ita haree ba hanesan ne'e sudah. Mina komesa sai. I bainhira imi haree ba mak hanesan been ne'e komesa tun uitoan, i imi presiza tau bee, bele tau bee. Ne'e para hodi nia labele maran. Bem, hanesan ne'e fehuk prontu ona, ita bele komesa hasai fehuk. Tau ba iha hanesan ne'e. Bem, belun sira, bainhira ita haree ba ita-nia na'an ne'e komesa tasak ona, ou ita haree ba hanesan ne'e mina komesa sai hanesan ne'e, ita bele komesa tau ita-nia siput. Belun sira hatene ka lae, bainhira siput ne'e nia hanesan ne'e taka an hela, la nakloke, berarti siput ne'e la di'ak, ne'e ita labele han. I agora kedok. Se bele haree ba hanesan uitoan loos, imi presiza tau tan bee, bele tau tan bee. Agora taka hela nia hanesan ne'e, depois husik hela para nia tasak di'ak. Bem, bainhira imi haree ba na'an ho siput ne'e tasak ona, imi bele komesa fakar fehuk sona ne'e ba iha laran. Ups. Oh. Bainhira ita haree ba sira kahur malu. Hodi di'ak ona, hanesan ne'e. Kahur. Kahur ita-nia salsa, ou coentros uitoan ba. Ne'e para hodi halo morin. Agora hanesan ne'e ha'u husik tan 2 minutu, ready ona. Bem, belun sira, ida-ne'e maka karne porku alentejana. Hanesan belun sira haree, nia funan-funan, renda-renda loos. Iha siput, iha na'an fahi, iha batata, se imi iha pickles, bele tau pickles, hodi nune'e bele hasai nia gordura. Mas sente hanesan ne'e furak loos ona, iha travesa ida-ne'e. Ne'e belun sira bele halo ba imi-nia família, bele halo ba festa, ema sei adora, ema sei apresia imi-nia servisu ou imi-nia traballu. Ida-ne'e maka karne porku alentejana, morin loos, i ha'u fiar katak nia sabór mós sei gostu. A few moments later. Tá bem, come lá sopa também. A sopa também. Jenny, sopinha, filha, tu já começas com isso? Ah, sério. Labarik ida-ne'e han uluk tiha ona seafood ne'e. Labarik han seafood la halai mak ne'e. Bem, belun sira, agora ami iha meza hotu ona, ami sei komesa jantar ona. Oras mós tuku 8 ho balu ona, de novamente ami han sedu, ualu mós. Mãe, Mas agora, né, Jantar ne'e. Tanba loron, tarde loos. Tá bem, agora voltamos a comer sopa. Sim. Ami sei han sopa. Olha, um bocadinho de Ainda nem queria isto. Dá só algum bocadinho. Sabe o quê? Alguma coisa. Mas Sira, ami han hotu ona. Agora ha'u tenke fase bikan fo'er ne'ebé nakratak hela iha ha'u-nia kotuk ne'e. Hahán ne'ebé mak ohin ha'u halo, labarik sira gosta loos. Sira hadau malu de'it, liuliu Jennifer. Jennifer ne'e nia gosta loos siput, ne'ebé nia han mak siput. I nia até karakois ne'ebé maka iha ne'e, iha Portugal ema han barak ne'e, nia mós han hotu. Ha'u la gosta han, mas nia adora karakois. Loron ida ha'u sei halo vídeo ou challenge kona-ba han karakois ne'e, depois hatudu belun sira. Bem, espero que reseita ne'ebé maka ha'u halo ne'e bele bermanfaat ba belun sira ne'ebé maka sempre haree ami-nia vídeo. Imi bele halo ba imi-nia família sira hotu. Espero que imi gosta. Espero que imi bele konsege halo reseita simples ida-ne'e. Se imi iha pergunta ruma, husik hela iha kolom kraik ne'e, hodi nune'e ha'u bele responde. Keta haluha tuir hela ami-nia IG ou Instagram iha ne'e. Ba sira ne'ebé foun, favór boot ida, ajuda hela ami, subscribe hela ami-nia kanál. Keta haluha husik mós imi-nia like no mós ativa hela sinu notifikasaun, hodi nune'e bainhira ami halo vídeo foun, imi sei sai ema ne'ebé maka primeira vez haree ami-nia vídeo. Ha'u sente mak ne'e de'it ona, espero que imi gosta vídeo ida-ne'e. Adeus, beijinhos ba imi hotu. Ok, belun sira. Iha oportunidade ida-ne'e, ha'u hakarak mós atu hanorin ba belun sira língua portugés bázika ba imi hotu, hodi nune'e imi bele aprende selama 1 ou 2 menit. Se imi hakarak haree, bele kontinua haree nafatin i keta sai husi ne'e. Bem, primeiru ita sei aprende oinsá ita husu ema nia naran, no oinsá ita responde ita-nia naran ba ema ne'ebé maka husu. Atu husu ema nia naran ne'e depende situasaun ne'ebé maka ita enfrenta. Por ezemplu, se ita atu husu ema ne'ebé maka idade hanesan ita, ita tenke ko'alia oin seluk, no bainhira ita atu husu ema ne'ebé maka idade boot liu ita, ita tenke ko'alia mós oin seluk. Agora, iha ne'e ha'u sei hatudu ezemplu rua ba belun sira, oinsá ita husu naran ba ema ne'ebé mak idade hanesan ita. Primeiru ezemplu, "Como te chamas?" "Como te chamas?" ne'e artinya "Ó-nia naran ne'e saida?" Iha ne'e ita dehan "te" tanba "te" ne'e artinya "ó". "Ó" ne'e kan ita biasa iha Timor ita trata ba ema ne'ebé idade ki'ik liu ita ou ema ne'ebé idade hanesan ita. Ne'ebé ita dehan "Como te chamas?", "Ó-nia naran saida?" I depois, se karik ema ne'e husu ita dehan "Como te chamas?", ita responde dehan "Chamo-me Maria ou António", ou senão dehan "Eu chamo-me Maria ou António". Labele dehan "Chama-me", ne'e error boot, belun sira, tanba uluk ha'u bá Timor ne'e ha'u pernah husu ba alin-oan sira "Como te chamas?" i sira dehan "Chama-me". I ida-ne'e sala boot, tenke dehan "Chamo-me". Pergunta seluk maka "Qual é o teu nome?" "Qual é o teu nome?" ne'e dehan katak "Ó-nia naran ne'e hanusá?" Iha ne'e ita dehan "o teu nome", tanba "nome" ne'e maskulinu, entaun tenke dehan "o teu". I depois ita dehan "o teu" tanba ema ne'e ita koñese, tanba ema ne'e idade hanesan ita. Se karik ema ne'e idade boot liu ita, ita labele dehan "o teu nome", maibé ita tenke dehan "o seu nome". Maibé ida-ne'e ne'e ha'u sei hanorin iha prósimu vídeo. Agora, hanusá mak ita bele responde bainhira ema dehan "Qual é o teu nome?" Ita tenke responde dehan "O meu nome", la'ós "A minha nome", tanba ha'u pernah rona ona balu dehan "A minha nome" em vez de "O meu nome". Ne'ebé belun sira, bainhira ema husu dehan "Qual é o teu nome?", ita dehan "O meu nome é Maria ou João ou blá blá blá", konforme, ne'e dehan katak "Ha'u-nia naran Maria ou João". Mak ne'e de'it ona, depois mak ita hasoru malu fali iha vídeo tuirmai ne'e. Adeus, beijinhos. Missing someone. Love is all you